Пуры вады, шергӓкӓн тӓнгвлӓ, пуры вады, шергӓкӓн кырык мары халык. Мӓ тагачы Шкетан театрышты ылына. Мӓмнӓм тишкӹ Марина Почтенева ӱжӹн, Мары Эл Республикын заслуженный артисткыжы. «Кырык мары цӓш» передачылан, кыдым видӓ Марий Эл радиошты, тене 15 и темӹн. Мӓ тӹдӹм ти юбилей доно пиш когон мактенӓ, кымылангденӓ дӓ пӓшӓжӹ ашныжы дӓ цаткыды шулыкым согоньленӓ Мариналан. Марина, мӹнь тӹньӹм кымылангдем, мактем ти тӹньӹн айо кечет доно, пиш когон тау тӹлӓнет «Кырык мары цӓш» передачылан. Тау тӓлӓндӓ, шергӓкӓн тӓнгемвлӓ, жепӹм монда, йӧнӹм монда, мӓ докына толында. Тагачы техень кого айо Йошкар-Олашты, цилӓ кырык марывлӓ погыненӹт. Сек цеверемвлӓ, сек яжоэмвлӓ, сек вычымемвлӓ. Марина, тӹлӓнетшӹ ма техеньӹ кырык мары цӓшӹжӹ? Шачмы вел, Аламнер, туан йӹлмем, цевер кырык мары выргемем, мырывлӓнӓ. Тӹньӹн мыретӓт, Лида. Шӹренок колыштам цилӓдӓм. Тагачы концертӹштӹ сек яратымы мыремвлӓ йонгаш тӹнгӓлӹт. Тау тӓлӓндӓ цилӓлӓн. Пиш кого тау, тӹньӹн пӓшӓэт ашныжы. Поехали. Воспитани мӹньӹн партийный. Мать ведь тётя Горькийштӹ высший партшколым тымень лӓктӹн. Ӓшӹндӓредӓ вет тӹ веремӓм, кынам мӓ цилӓнӓт школышты октябрёноквлӓ ылынна. Светочка, шӓлӓ! Пуры вады, Лида. Махань концертӹштӹ мӓ тагачы погыналтынна? Тагачы «Кырык мары цӓш» передачылан 15 и айо. А ма техеньӹ тӹлӓнет кырык мары цӓш? Кырык мары цӓш — тидӹ мӹлӓнем Кырык марышты ӹлӓш, кырык марла шайышташ, кырык марла мыраш, кырык марла яраташ дӓ кырык марла тумаяш. Тӧр попет, лачокынат мӓлӓннӓ тӹдӹ тенге ылеш. Пиш когон яжо, яратымы ӹдӹрем. Солавал Кадрӓш. Шкетан театрышты уже коклымшы сезон ровотаем. Молодец, мӓмнӓн актрисына. Ирина, тӹнь тачы мам согоньлет Мариналан, Маринан передачылан, Маринан театральный деятельность гишӓн? Мӓ Марина дон ик кабинетӹштӹ шӹнзенӓ. Ирок-вадеш со иквӓреш ылына. Марина кынамжы манеш, кид-ялем вален кеӓ со эдемвлӓм ядаш, передачывлӓм ӹштӓш. Мариналан согоньлем, ӹнжӹ отказы тидӹм, анзыкылат со ровотайыжы пӓшӓ. И кырык мары халык, нимат идӓ отказы, кынам журналиствлӓ ӓли мавлӓ ядыт гӹньӹ, со сусунок отвечайыда, агыл? Передачыш кедӓ? Ага, со передачышкы кедӓ, Марина докы аньы шайышташ. Шеклӓнӓш ак кел, теве кыце аньы передачышты шеклӓнем манеш. Мӓ изи халык ылына, мӓ чӹдӹн ылына. Седӹндонок келеш виӓнгдӓш ӹшке халыкнам йӹлмӹ дон, мырывлӓ доно, овуцавлӓ доно. Соок йонгалтараш келеш. А Мариналан мӹнь согоньлем куштылгы кид-ялым, пӓшӓштӹжӹ вот у рольвлӓм, мӓмнӓн ма артистлӓн ролет улы, сыкыр киндет улы. А Марина ӹшке передачыштыжы пӹтӹмӓшӹштӹ со ик ядмашым пуа цилӓлӓн. Ма ылеш тӹлӓнет ӹнде кырык мары цӓш? Мӹнь сусу ылам, что мӹнь ылам кырык марын, мӹнь цӓшӓн кырык марын ӹдӹр ылам. Пиш кого тау. Штат президентӹш айыренӹт. Тенге гӹнь мӓ коллегывлӓ ылына. Яратеннӓ тыменяш, яжон тыменьӹннӓ, спорт доно кӹлӹм кыченнӓ. Классный руководитель Аркадьевич Петров спорт докы шимӓлден, ечӹ дон кашташ тымден. Иргодым вӓшлимеш. А тыменяш мӹнь Марпединститутыш пырынем ыльы, иностранный факультетӹш. Школышты пиш яжон вес йӹлмӹвлӓм тыменям, вес сӓндӓлӹкӹн йӹлмӹвлӓжӹм, немецӹм, англичан йӹлмӹм яжон мыштем ыльы. Тымдышына Валентина Феофановна Смелова пиш цевер ыльы. Андрей, поздравляю тебя с дебютом на «Моро». Поздравляю с лауреатством. Я очень рада за тебя. Это очень неожиданно, что ты выучил горномарийский язык, поёшь на нём. Я надеюсь, что ты впоследствии выучишь и разговорный и будешь с нами разговаривать. Надо, надо, у меня в планах. Молодец, здорово. Скажи, пожалуйста, как ты думаешь, что такое горномарийское счастье? Это когда ты на берег Волги приходишь и ни о чём не думаешь, только любуешься Волгой, красотами горномарийскими и песни поёшь. А пӓлӓш лиэш, махань солашты шачын кушкынат? Парнингӓш солашты, Пайс кырык сага. А, тӹ Парнингӓштӹ? Аха. Йынгы Парнингӓш агыл? Йынгы агыл. Аха. Парнингӓшӹштӹ. Пиш яжо. А Маринан передачыштыжы ылын, да? Кырык мары цӓш. Вот Маша ылын, мӹнь Маша... Мӹнь тыменьӹнӓм, ане. Мӹнь тӹ веремӓн тыменьӹнӓм. А вот интересно, тӓ кыце шотледӓ, Кырык мары цӓш тидӹ кырык марынвлӓлӓн ма ылеш? Мӹнь шотлем, что тидӹ кырык марын или кырык мары халыклан, ну, вообще, когон важный кечӹ. Кынам передача лӓктеш? А, не, вообще. И мӹнь тумайымаштем, кырык мары халык тидӹ вообще сек яжо местӓ, кышты лиэш кӓнӓлтӓлӓш. И вот эти концерт лачокок когон, мӹнь тумайымаштем, цилӓлӓн келшӓ лиэш, потому что когон шукы силам тишкӹ Марина Георгиевна пиштен. Вот. И когон шукы тамамат цацен. Ане, яжон эртӹжӹ, согоньленӓ. Пиш тау. Ане, сейчас мӓ мырем, вара. Яра. О, большой почёт. Хорошо. Всё, пиш кого сериал. Тау. Ну, там охране Александр, Алексей или Андрей. Привет, Любовь. Привет, Алексей. Как? Ира кричала: «Родня, моя родня!» А, родня, я думал, пупсик слышу. Да, пупсики, родня, они одинаковые. Они одинаковые, пупсики. Да нет, там визги, там визги, и плюс что-то говорит. А! Ты пойдёшь на антракт, там будет пляс. Алёна, келесӹ, пожалуйста, тӹлӓнет ма ылеш техеньӹ Кырык мары цӓш? Кырык мары цӓш — тидӹ мӹлӓнем кырык мары мырывлӓ, тидӹ мӹлӓнем Кырык сирнӓ, ӓтям дон ӓвӓм, шыжарем, яратым семьяэм, ну и яратым халыкем, кыдывлӓлӓн мӓ мыренӓ кырык марла мырывлӓм. Игорь Харитонов, музыкант, трубач ылат? Трубач ылам, то был вроде трубачом. Да. Тагачы мӓ кырык мары цӓш гишӓн шайыштына. Ик ядмашым со пуат тӹштӹ. Ма техеньӹ кырык мары цӓш? Вот кырык мары цӓш ти вот скоро мырем лиэш, кыдым лӓктӓм лиэш. Мыры доно, ане? Маналтеш просто «Мыры». А мырыжы пӓл ма гишӓн, манеш: мыры, мыры, ит шеклӓнӹ, цилӓ вӓре тӹнь ӓшӹндӓрӹ ӹшке йӹлметӹм, кырык марын тӹнь. Потому что мы же в первую очередь, кыце, обрусевший горномариец маншаш, ане? Ну, кырык марын ылам, истинный. Мӹнь когон йӓнгем со сусу когон техень ма, кынам мӹнь вот кырык сирӹш толам, ане? И мӹнь цилӓ эдемвлӓм яратем кырык марышты, потому что техень соты эдемвлӓ ылыт, ане, ты не представляешь, что тӹнь толат, ане, и вот ты как будто, не знаю, потому что туанвлӓ. Ты как будто вообще вес странаш толынат, ане? Ане. А тиштӹ вот мӹнгеш кынам вара толат, ане, тӹштӹ вообще весӹ, ане? Но в целом-то, мӹнь манам, сек кырык марын цӓш пӓл махань, что тӓ нигынамат идӓ шеклӓнӹ, что тӓ кырык марында ылыда. Ана шеклӓнӹ лиэш. Яжо. Ансамбльын солистшӹ. Алёша, тагачы техень празнык. «Кырык мары цӓш» передачылан 15 и темӹн. Тӹнь тӹштӹ ылынат? Тагачы толынам. Эче сценӹш лӓктӹн шоктыделам, но ылам. Вычем, вычем, вычем. Сейчас скоро шукал. Тӹштӹ мӓмнӓн Марина цилӓлӓн ик ядмашым со пуа. Ма техеньӹ ылеш кырык мары цӓш тӹлӓнет? Ма техеньӹ ылеш кырык мары цӓш? Кырык мары цӓш тидӹ то, что мӹньӹ кырык марышты шачынам, то, что мӹнь кырык марын ылам, то, что кырык сирӹм лӱктем, мактем, анзыкыла корным ташкем. Ну, цӓш то, что кырык марынна соты эдемвлӓ ылыт. И мӓ техеньвлӓ тагачы цилӓн погыналтынна. Тау. Василий, ма техеньӹ кырык мары цӓш? Кырык мары цӓш? Тидӹ кырык мары анзыкыат лижӹ, виӓнгшӹ дӓ кырык мары йӹлмӹм перегӓлтшӹ. Шӓлӓ, Коля! Шӓлӓ. Ма статян ӹлӹмӓш? Тидӓн манеш, ӹлетӓт яра. Или кыце манеш рушла. Тагачыжы махань яжо кечӹ, техень яжо концерт. Теве Светлана Строгановам моло вӓшлиннӓ. Кырык мары тыгыр дон. Махань яжо. Ай-ай, пиш когон цевер. Коля, а ма тӹлӓт техеньӹ ылеш кырык мары цӓш, келесен кердӓт? Кырык мары цӓш? Тидӹ кырык марла шӱлӓш, кырык марла мыраш, кырык марла кушташ и кырык мары ӹлӓш и кырык мары лиӓш. Идӓ шеклӓнӹ кырык мары лиӓш. Мӓжӹ цилӓн кырык марынвлӓ ылынаш, малын шеклӓнӓшӹжӹ? Тау, Коля! Ефи! Йӧртӓнди йонгыртышыды! Пуры кечӹ лижӹ! Шоля, ӹлет, хытырет, мӹньӹ теве ӹшке пӓшӓэм доно толынам, пумагам канденӓм. Мӓ тагачы толынна Марина Почтеневан бенефис концертӹшкӹжӹ. Тӹдӹн «Кырык мары цӓш» передачыжылан 15 и темӹн. Ма тӹлӓнет техеньӹ кырык мары цӓш? Ну, кырык мары цӓш мӹлӓнем ти кынам кырык мары границам эртет и йӓнгеш лыж лин колта техень. Вот тидӹ мӹлӓнем кырык мары цӓш. Концерт необычный. Тоже маныт. Шӹнзен ак тырхеп, кутан янгылен маныт. Кыдыжы уже токышты кенӹт. Мӹньӹнӓт ялем кӹрӹлтеш гӹнят, шалген токына вет ам ке. Цилӓ ӱжӹнӓм артиствлӓм, цилӓм колыштмыла. Мырышты, мычаш якте шӹнзӹмӹлӓ. Идӓ ке моло, мӹнь теве кыце тырхем. Янгыленнӓ тоже. Кырык мары цевер ӹдӹрнӓ Марина Георгиевна. Мӓ пиш сусу ылына, что ти айом тенгеок мӓ сагана цилӓн кымылангдедӓ. Сек кого таум келесӹмӹ шоэш. Сашук, шӓлӓ! Шӓлӓ. Келесӹ мӓлӓннӓ, пожалуйста, ма тӹлӓнет ылеш техеньӹ кырык мары цӓш? Кырык мары цӓш тидӹ кырык мары халык дон вӓшлимӓш. Вот тидӹ вот цӓш. Кырык мары цӓш. Кынам тинӓр артист иквӓреш погынат, тӓнгвлӓ, другвлӓ, кырык мары халык Йошкар-Ола гӹц, а то кынам погыненӓ мӓ? Вот техень повод улы кырык марывлӓн погынаш. Тидӹ вот кырык мары цӓш. Лачокынат, кыце яжон попен мыштет. Цӓшӓн лидӓ, тӓнгвлӓ. Молодец. Тау!